Ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Вузъёс бюджет интые пырем егитъёсын списокъёсты кылдытӥзы. Соосын тодматскыны луоно дышетон учреждениослэн сайтысьтызы. Но нырысетӥ люкетсэ ортчымтэ егитъёслэн луонлыксы вань на. УдГУын, кылсярысь, бюджет интыын дышетскон понна ватсаса приём усьтэмын. УдГУын кӧня ке ӧнеръёсъя ватсаса набор ялэмын. Абитуриентъёсты возьмало физикаен экзамен сётэм егитъёсты. Та тодмет трос пӧртэм ӧнеръёсъя валтӥсез луэ, нош туэ туж уноез егитъёс физикаен урод баллъёс люказы, шуэ УдГУысь приёмной комиссилэн секретарез Павел Ходырев. Бюджет интые сюрыны быгатозы Украинаысь вуэм егитъёс но. Вузъёсын дышетскон понна соослы экзамен сётоно. Шаерамы дышетскыны кулэ луись арбериос дуноязы, ивортэ Удмуртстат. Таӵе югдур арысь аре кылдэ. 5 процентлы уногес тыроно луоз тетрадьёслы но учебникъёслы. Дышетон пособиослэн но дидактической материалъёслэн дунзы будӥз 4 процентлы. Озьы ик йылӥз школа арлыдлы тупась пиналъёслэн дӥсьсы. Анай-атайлы со понна 3 процентлы тросгес коньдонзэс сётоно луоз. Санкциослы луыса сиён-юонлы дунъёс шаерын уз будэ, вераз Александр Соловьёв. Тодады вайыто, Россия кивалтэт санкциос кутӥз, солы луыса Европаысь, Канадаысь но США-ысь сиён-юон дорамы уз ни вуы. Но ӝӧк вылмы буш уз луы, шуиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. АПК удысын тыршисьёс ужаны дась, озьы бере, вылӥ ӟечлыко продукция шаерамы воттӥськоз. Вот этот вопрос поднимался уже ведь не нынче. Он поднимался и ранее годами. И много говорили наши товаропроизводители, ну, агропромышленный комплекс, о том, что мы можем прокормить нашу страну. И как вот, вы знаете, действительно, нет, говорит, худа без добра. Мы сегодня уже давно торгуем и за пределы нашей республики вывозим не только молочные продукты, мы возим и мясные наши продукты, и наши яйца. Мы сегодня, республика, себя обеспечили сполна. То есть мы уже можем не только прокормить себя, и ещё рядом субъекты помогать. Али Удмуртиын поттэм продукциен Россилэн 53 улосъёсаз но матысь куинь кунъёсын вузкаро. Соин асьмеды сюдыны быгатом. Нош дунъёс медам будэ шуыса, соосты чакласа возёзы, вераз Александр Соловьёв. Сарапулысь птицефабрикаын 13 сюрс пала курегъёссы быризы. Удмуртиысь ветеринария управленилэн пресс-службаез ивортэмъя, учыр тыл но вентиляция кысэмен сэрен луиз. Оборудование предприятиын кӧснуналэ 9-тӥ гудырикошконэ 7 час 30 минутысен 9 часозь ӧз ужа. Ветеринаръёс паласькись черъёслы экспертиза ортчытӥзы. Солэн йылпумъянъёсызъя, курегъёслэн бырон мугзы асфиксия, пӧсьлэсь ӝокан. Малы егитъёс гуртъёсы уг берытско, кыӵе ужпумъёсын пумисько эштосъёсын ужасьёсыз, кыӵе юрттэт чакламын соослы кунэн но тодо-а соос кутэм программаос сярысь. Та но мукет юанъёс ӝутэмын вал Вавожын ортчем элькун конференциын. «Верим в село, гордимся Удмуртией» лозунг выллем нимам конференцие котькуд ёросъёсысь делегациос вуизы. Ӧтемын вал гурт возёсъёсын ужась егитъёс, фермеръёс. Сергей Пузырёв Пичи Пурга ёросысь. Кык ар талэсь азьвыл со басьтӥз музъем. Вылаз ик ужано нюлэскын. Пинал воргорон вера, уксё поттыны тэль гинэ юрттэ. Туж секыт, со уксё уг тырмы, весь уг тырмы уксё. Потому что сельское хозяйство, отын туж трос механизированной ужъёсыз, а вань со кортъёс туж дуноесь. Ну, пичиен-пичиен нюлэс вузаськом, корт басьтӥськом. Озьы ик кӧня ке тырмытӥм, комбайн басьтӥм. Сеялка, БДТ, плугъёс, кык трактор али мынам. Секыт ке но, каре шонтыны йыраз но ӧвӧл. Со кивалтэм улсын 10 мурт тырше. Кызьы соосты кельтод? Малпанъёсаз эшшо тросгес музъем басьтыны. Али солэн 80 гектар, ватсаськоз на сомында ик. Нош тулыс малпа «Семейная ферма» программа улсын грант басьтыны. Гурттэк всё равно ум быгаты ми улыны. В первую очередь, всё равно юэм бӧрсьы сиён кулэ. Сиён бӧрсьы гинэ сэре дӥськут кулэ. Конференцие азьпала улонэ сайкыт малпанъёсын учкисьёс трос гинэ люкаськизы. Шуг-секытъёс вань, но соосты вормыны луоно, шуо егитъёс. Но соин ӵош туж но туж уг тырмы ивор. Кылсярысь, кутэм программаос сярысь ивортон беромыса вуэ. Солы луыса ик егитъёсын ужанъя министерство, ӵапак соос конференция ортчытонъя кичӧлтӥсьёс луизы, ӧтизы гурт удысъя министерствоез. Озьы вань кылдэм юанъёслы валэктон синмысь синме басьтыны луонлык кылдӥз. Туннэ ортчиз конференция, ӵуказе ваньмыз мукет улон луиз, сое нокызьы но ум быгаты дыр лэсьтыны. Кулэ адямиосын ужаны, кулэ егит адямиосын ужаны, мед асьсэос пыриськозы та уже. И малпаськыса, шуом, быгатыса, вань улонэз гуртын лэсьтозы озьы, кызьы соослы кулэ. Ӝабырскыса уж борды басьтӥськемъёс берытскем егитъёс пӧлын ӧжыт ӧвӧл, но гуртын улон мед пӧзёз шуыса, кулэ эшшо но уногес. Александр Соловьёв тани кутскиз зоотехник бордысен, нош берло ӝыны арзэ «Авангард» эштосэн кивалтэ. Ужъёс мыно, калык оскыны кутскиз, со валтӥсез ӧвӧл-а? Можно и жить и в деревне хорошо. Вот. Тем более заработок. Кто хочет заработать, в деревне можно тоже деньги заработать. То же самое и в хозяйстве. То есть есть возможность, просто работы бояться не надо. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ буре вайо 1937-тӥ арын репрессиос улэ шедем адямиосты. Ижкарын нимысьтыз акция ортчытыны чакламын. Мылкыд карисьёсты возьмало Редукторной ульчаын, ужрадэз ортчытэ «Ассоциация жертв политических репрессий» мерлыко огазеяськон. Тужгес но чебер лулчеберет юртэз быръё Алнаш ёросын. Котырез чылкытатонъя ӵошатскон куинетӥ арзэ ортче. Нимаське со «Дом культуры — зеркало села». Ортчыто сое гужем пумынгес, сяськаос пушъён вакытэ. Соку кивалтӥсьёслэн дунъямзы луэ, кыӵе клуб тужгес но чебер. Тӥни та учреждениос по благоустройству, соос, конечно, висъясько. Татын туж тунсыко лэсьтэмын цветникъёс, сыӵе оригинальной, пӧртэмесь, огшоры сяська гинэ мерттэмын ӧвӧл со, именно со кыӵе ке но цветникъёс, сыӵе тунсыкоесь, кыӵе ке но формаосын но, кызьы ке но, кыӵе ке но фигуркаос лэсьтэмын отын, кыӵе ке но мостикъёс, сыӵе кызьпулэсь но, оломар но лэсьтэмын, туж тунсыко. Ужпумъёсыз ӵошатсконлэн валамон, клуб со калыклэн шутэтскон интыез, соин ик гуртын улӥсьёс мед кыстӥськозы лулчеберетъя юртъёсы. Конкурс ортче гужем ӵоже. Туннэ нуналлы ӝынызлэсь трос клубъёсты эскеризы ини, нош вормисьёслэсь нимзэс сӥзьыл шараялозы. Соослы коньдон премиен но дипломъёсын пусъёзы. Бӧрысь вормисьёслэн луонлыксы кылдоз котырез чеберманъя элькун ӵошатсконэ но пыриськыны. Кин ӟечгес веник керттоз, кин быгатыса пӧсе пыртоз, шонер амал быръёз. Вотка ёросын мунчое пыртонъя нырысетӥ фестиваль радъяськиз. Удмуртиысь тужгес но усто мунчо пыртӥсьёс куспазы ӵошатскизы. Вероника Ваулина тодӥз: мунчое пырон но пыртон — со быдэс наука. Мята — это для приятного, ческыт зын мед луоз. Ческыт мед луоз. Вениклэн ньӧръёсыз вискын бутник ческыт зынлы гинэ ӧвӧл. Пыштурын, зын-под, виртурын но трос мукет турынъёсты веник пушкы кертто, йӧнатӥськыны. Григорий Огурцов веник керттон туж трос амалъёсты тодэ. Мунчое пыртӥсьёс пӧлын радъяськись ӵошатсконын но сое эскеро. Мунчое пырон — со бадӟым искусство, вера Григорий. Со веникен гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Азьло вашкала дыръя но, вашкала дыръя со традиция, изгоняли адямиез пушкысь тани бесы, да, порчу изгоняли, да, азьло дыръяз. Не зря азьло вашкала дыръёс минчо деревняосын пуктыло вал шур дурын. И чистый ву шур дурысь. Это тоже и связано с небесными силами. Таӵе кык амал вань веникез керттыны, со классический огшоры, и таӵе кык герӟетэн, и та калык пӧлын туж вӧлмемын, нош зэмзэ вераса, туж трос пе вань веник керттон амалъёс. Солэсь 100-лэсь трос, 50-лэсь трос, кӧня меда. Озьы, озьы. Озьы дыр, кинлэн кызьы, кин кызьы кертэ, нош тазьы тӥни ми таӵезэ дышетским. Табере азьлань мунчое. Делаем ингаляцию. Для того, чтобы ингаляцию делать, мы пропариваем полынь. Чувствуете, да? Веникен шонер пыртыны, шонер сое парыны — ваньзэ чаклало мунчо фестивальын. Веник парон амалъёс 60-лэсь трос, 750 000-лэсь трос веникен пыртон манеръёс. Соосты улӟытыны — фестивальлэн валтӥсь малпанъёсыз. Мунчо — со бадӟым наука. Надо собирать после Троицы до Ильина дня, вот, берёзку и дубочек, ну, чуть-чуть позже можно собирать. Вот, очень важно, чтобы собирать на новолуние, чтобы все соки были в корнях, но не было в листе. Очень важно, потому что тогда веничек будет звонкий, лёгкий, сухой. Вся простуда в ногах. Так говорит народная мудрость. Береги ноги и шею. Таиз амал — чылкытатон. Лапча йылын Лариса Ноговицына. Мунчое ӵем уг пыра ке но, туннэ солы валаны юрттӥзы: мунчо кужым сётэ. Класс. Мунчое пыртӥсьёс пӧлын фестиваль Удмуртиын нырысьсэ радъяське. Малпанзы — финнъёсты куное ӧтьыса ӵошатскон радъяны но возьматыны: асьме мунчо финн саунаен ӵошатыса трослы ӟечгес. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыр понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.